Dalo gede puga bito bitani laki nio. Oh, masungay pa ba ini si Mimi, si daun di. La Marites. La Marites, ilan to di. Daun di, daun di, mama. Oh, linya. Ay, so ano? Ai, si Mimi leka ke ai nanai. Di mana ngai suka gahan? Ah, di naman dapat kita. Anu ka longo, mulai tes tes na. Tak ada si daun di ho.